Kiambote, kiambote kwa ana Ne Kongo. E ndioyo i Toyo Ne Kongo vaikidi. E Toyo nakavaika disongele vo nsamu, nsamu kenanga wau die kambe kanda. I dina vo e Toyo wizidi, ampangi zama, ngizidi ngiza lombe nlemvo. Kizolele ko vo ampangi eninanga ku vata abwile diambu, atu enangi ku Mputu amona vo ampangi kingumba eninanga. I dina vo mpaikidi ye kamba kanda diawu kulu, lundemvukila. Mono nga mpilakana, kitomene dio sasula ko. Ampangi eninanga ku Belgica katwikidi nzimbu ko. Kizolele ko vo dikala e mpangi Realista ye mpangi Johnson winangi ku Uíge, e mpangi Realista winangi ku Luanda, anate nkanu. Ampangi zama, ndombele nlemvo ku nza ya mvimba vo kwa ampangi eninangi ku Belgica. Ampangi eninangi ku Belgica, kani lutwika nzimbu ko. Akukamba kansi mono kitomene baka nsamu ko. Ampangi eninangi ku Belgica azolele vanika lusadisu kwa mpangi eto nkento winangi ku Uíge. Luvava mpangi kalanga kuna Belgica winange e zina die Domingos Vetokele. Mpangi Domingos Vetokele kalanga kuna Belgica, yandi twa baka ezo nzimbu ze lusadisu lutwa kwenda ku vata ku mpangi eto nkento. Yayi i mbila ani, e wau mono ku mbazi ngininanga, fwete kuluvanika ntindu tubokelelangi ku Belgica, 00 32466076216. 0032466076216. Ina i mbila ani. Ampangi eninanga ku Belgica, lulemvuka, kiluvunini mambu ko, kansi ye mokena ye mpangi, yani mpangi katomene sasula ko. Yani mpangi kavova vo mu kwenda kubiki luninange nzimbu. Lunange ngindu lutwika, kansi e mono yewila vo tukubikidi kale nzimbu tutwikidi. Kansi ampangi eninanga kuna Belgica, kani akubika nzimbu ko vo atwika kwa mpangi eto nkento. I dina vo lulemvuka muna yo diambu nga mpova. Lundemvukila. E nwa diete sakuba. Wau ngizi vutuka ye toma sasula. Ampangi eninange kuna Belgica azolele vanika lusadisu kwa mpangi eto nkento kuninange ku Uíge. Luvava mpangi eto Domingos Vetokele muna 0032 46 60 76 ou bien 76 216. Kuna Luanda tuninanga ye association dininanga vo Sadisa Nkweno. E mpangi eto winange ku Luanda, Realista, yandi twa baka ezo nzimbu. E mpangi Realista, yandi kaka winange ve ntu ye ana Ne Kongo. Nzolele samuna diaka kwa atu eninange kwaku Londres, irmão Tio Chora, die matondo, nsamu eno ulweke, lusadisu vene ilweke, mpangi, irmão Tio Chora, ye nkento ani, die matondo, lusadisu lwene lulweke, mbuta muntu. Yayi lumingu, eto tuninanga ku Londres se tutwika e zeto zilwaka kuno Luanda, mpasi vo mpangi nkento kabaka lusadisu. E ndiona mwene vo kazolele vanika lusadisu, kambokela muna 07404022327. Ivanika e conta bancária, mpasi vo vanike lusadisu, porque yayi lumingu tufwete twika lusadisu lweto kuna mpangi eto uninanga ku Luanda, mpasi vo kena vanika lusadisu kwa mpangi eto nkento. E ampangi, dia nkaka, kwa ana Ne Kongo awukulu eninanga ku Londres, tuvidisi mpangi eto yakala, fwidi kuna Croydon, vo Thornton Heath. Lumwene zi video mu kena kanga disu ninanga, akembe vo yandi mpangi Japon keninanga. Mu lomba tudangi ukanda lwenda lwavanika lusadisu. I nsangu dilwake kwaku, e mono se ngienda ngena vanika e nkangu ama, mpasi vo ivanga salu kiama. E o mpe asidi, lwenda songe polo, lwenda vanike lusadisu, mpasi vo mpangi kaziama. Dia matondo kwa kanda diawu kulu dia Ne Kongo. Lutoma sala, se foko.